ਆਹਾ ਹਾ ਹਾ। ਕੀ ਸੜੇ ਹੋਏ ਦਿਲ ਦੀ ਆਹ ਕੱਢਾਂ? ਆਹ ਨਿਕਲੀ ਨਾ ਹੁਣ। ਕੀ ਸੜੇ ਹੋਏ ਦਿਲ ਦੀ ਆਹ ਕੱਢਾਂ? ਮੇਰੀ ਆਹ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਸੜ ਜਾਏ। ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਏ ਚੰਨ ਤੇ ਤਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਆਹ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਆਸਮਾਨ ਸੜ ਜਾਏ। ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਏ ਸੱਤਾਂ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਆਹ ਨਾਲ ਇਹ ਦਰਿਆ ਚਨਾਬ ਸੜ ਜਾਏ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪਿੱਛੇ ਆਹ ਨੂੰ ਰੋਕਣਾ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਦਾ ਨਾ ਮਕਾਨ ਜਲ ਜਾਏ। ओहो। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਏ ਸੋਈ ਓ ਜਾਣਦਾ ਏ, जिसी लगदी ऐ उʼऐ समझदा ऐ। ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਏ ਸੋਈ ਓ ਜਾਣਦਾ ਏ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਣੇ ਬਲਾ ਲੋਕੋ। ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਭਾਂਬੜ ਮਚਦੀ ਏ, ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਏ ਤਾਅ ਲੋਕੋ। ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮੈਂ ਫਿਰਾਂ ਵਹਿਸ਼ੀ, ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦਾਰੂ ਤੇ ਕੋਲ ਦੁਆ ਲੋਕੋ। ਓ ਕਦੋਂ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਮਿਲਸੀ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਏ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਲੋਕੋ। जी, जी। ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲੈ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ, ਕਦੋਂ ਆਸ਼ਕੀ ਤੋਂ ਹਟ ਜਾਵਸਾਂ ਮੈਂ। ਪੀਛਾ ਛੱਡਣਾ ਮੈਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਏ ਨਹੀਂ, ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਚਾਹੇ ਖੱਲ ਲੁਹਾਵਸਾਂ ਮੈਂ। ਛੁਰੀ ਹੱਥ ਕਸਾਈਆਂ ਦੇ ਵਾਂਗ ਫੜ ਕੇ, ਤੈਨੂੰ ਬੱਕਰੇ ਹਾਰ ਤੜਪਾਵਸਾਂ ਮੈਂ। ਤਦੋਂ ਮੇਲਿਆ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਬਰ ਹੋਸੀ, ਜਦ ਤੁਧ ਨੂੰ ਮਾਰ ਮੁਕਾਵਸਾਂ ਮੈਂ। वाह, वाह, वाह। इक नौजवान लंघा करदा गली च, इक बड़े पराने जमाने दी गल्ल ऐ, ते ओह्दी नज़र इʼयां उप्पर पेई, मैह्ल दे उप्पर। दिक्खेआ ते झरोखे च बादशाह दी लड़की जेह्ड़ी ऐ, ओह् बाल सुका करै। उन्नै दिक्खेआ, एड्डी खूबसूरत लड़की, खड़ोइयै दिक्खी, दिक्खी, टिकटिक लाई। लड़की उप्परा आखदी ऐ, "जो होते हैं औरों की सूरत पे शैदा, जो होते हैं औरों की सूरत पे शैदा, हथेली पे सर को कलम देखते हैं।" सिर तन से जुदा। "हथेली पे सर को कलम देखते हैं।" उन्नै नेईं जवाब दित्ता मुंडे ने, ओह् दिखदा रेहा खड़ोइयै। ओह् फ्ही आखन लगी, "जो होते हैं औरों की सूरत पे शैदा, हथेली पे सर को कलम देखते हैं।" आखदा, "ना कुछ गरज तुझसे, ना सूरत से तेरी, ना कुछ गरज तुझसे, ना सूरत से तेरी, हम तो मुसव्वर का कलम देखते हैं।" अस ते दिक्खा ने आं भी वाह, कारीगर ऐ जिन्नै तुगी बनाए दा। तेरी सूरत ने तां कौन दिक्खा दा? ते केह् सनेहा रौह्ग, जिन्ने बी दर्शक तुसें साढ़े चैनल दे राहें दिक्खा दे, अंत बिच केह् सनेहा देगो? ਉੱਚੇ ਟਿੱਬੇ ਓਏ ਮੋਰਾਂ ਨੇ ਮੱਲੇ ਤੇ ਸਰ ਮੱਲੇ ਮੁਰਗਾਈਆਂ, ਚਾਰੇ ਕੂਟਾਂ ਮੌਤ ਨੇ ਮੱਲੀਆਂ, ਫ਼ਜ਼ਲ ਕਰੀਂ ਰੱਬ ਸਾਈਆਂ। ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਸੱਜਣਾ, ਓਏ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਸੱਜਣਾ, ਤੇ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ। ਓਏ ਹੋਸੀ ਦਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਕਿਹੜਾ, ਆ ਮਿਲਸੇਂ ਜਦ ਮੈਨੂੰ। नेईं तां आम इʼयां बोलदे न कि ਖ਼ਤ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਉਹ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ। ਨਹੀਂ, ਹੋਸੀ ਦਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਕਿਹੜਾ, ਆ ਮਿਲਸੇਂ ਜਦ ਮੈਨੂੰ। बिल्कुल, अज्ज असें फिर इंʼदे कन्नै इक बारी मलाटी करवाई ऐ और लगभग 93 बʼरे इंʼदी उम्र ऐ और तुस दिक्खा दे ओ, अज्ज बी उʼऐ जेहा जोश इंʼदे च कि एह् कुतै ना कुतै अस एह् गल्ल जरूर आखगे कि अज्ज दे जवानें कोला बी बद्ध जोश ऐ। ते फिर दसचै, इंʼदा किचन गार्डन ऐ, एह् दिक्खा दे तुस, एह् अम्ब दे बूह्टे जेह्ड़े इंʼदे अपने हत्थें गै लाए दे, ते अज्ज एह्दी छां च गै बेहियै असें एह् जेह्ड़ी इंʼदे कन्नै गल्लबात करा दे आं। तुस दिक्खा दे ओ, बिल्कुल पिच्छें बी कुछ अम्ब दे बूह्टे न, ते अज्ज बी इत्थै अपने किचन गार्डन बिच गै कम्म-काज लग्गे दे, ते अस बी इʼयां निकला दे हे। में आखेआ, जरूर फिर इंʼदा जेह्ड़ा तजर्बा ऐ तुंʼदे कन्नै सांझा अस समें दे समें करदे रौह्ने आं। ते फिर अज्ज असें इंʼदे कन्नै मलाटी करवाई ऐ। कैसी लग्गी साढ़ी अज्ज दी मुलाकात? अपनी राय जेह्ड़ी कमैंट दे माध्यम कन्नै जरूर देओ, ते साढ़ी जेह्ड़ी अज्ज दी पेशकश ऐ, इसी मते कोला मता तुस शेयर बी करेओ।